เนาะว่าซั่น ได้สเต็กของดี โอ้ย แม่นเพียงได้ของดีของมึงหะบ่ กูถามมึงแน่บ่ อีปอบทั้งมึง แม่นเพียงของดีมึงนะ เฟอนะ อันเส้นข้าวเปียก เส้นก๋วยเตี๋ยวกิโลละ 30 บาทนะ อันนั้นติของดียี่ห้อมึงนะบ่ เอาใส่ซิ้นสามต่อนนะ ลูกชิ้นสองหน่วยนะ อันนั้นบ่ อาหารดีมึง โอ้ สงสัยมึงนี่ แสดงว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวนะ มึงแสดงว่ามึงนี่กินอาหารแพงหรูหราขนาดเลย ความคิดของมึง เออ พอเงินเดือนใกล้สิออก ฮู้จักคำว่าเงินเดือนกูใกล้สิออก โอ้ย ก็ดีตั๋ว กูยังมีเงินเดือน ยังมีเงินเดือนไว้ซื้ออันของสเต็กให้มึงเบิ่งนะ ใส่สุว่าตูขี้ข้าน เออ เนาะ เออ สำหรับกูขี้ข้าน คือบอกกูขี้ข้านกับผัวกู ขี้ข้านคือสิมีเงินเดือนแท้วะ ไผว่าสิมาจ่ายเงินเดือนกูวะ กูงง เออ กินเฟอว่าของดี อันนี้ของสเต็ก เออ เงินเดือนใกล้ออกกะแดกของดีว่าซั่น ภาษาเฟอแดกของดีถ้วยละ 30,000 กีบ พี่น้อง ของดี ของดีบ้านมันเนาะแบบนะฮะ กูบ่ได้บอกว่าของดีเด้อ อาหารทุกอาหารนะ กูสิเว้า แม่นหยังก็แล้วแต่ดีสำหรับแซ่บ ของแซ่บน่ะคือแม่นของดี อย่าสุว่าราคาแพง ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วว่า เออ ของราคาแพงมันของดี ถ้ากินแล้วมันบ่ถืกปากก็คือเก่าหั่นแหละ คนเฮานะ ของดีก็คือสำหรับผู้มัก มันจะเป็นของดีโลด แจ่วบองก็เป็นของดี แม่น ดีเบิด ลวกผักก็ดี เออ ว่าเรื่องลวกผักนี่ก็คือกัน ว่าพุ่นผักนี่ก็กล้าสาบานไม่เบา เออ ว่าเพื่อนบ้านเอาผักมาให้ กูสิไปสาบานเฮ็ดพิสัง ของไรปัญญาอ่อน ของเด็กน้อย ของคนเอามาให้ก็คือคนเอามาให้ เพราะได้ว่าสิมานั่งตอแหลว่าอัน ของคนเอามาให้นะ ติว่าอัน ว่าคนเอามาให้ บ่แม่น คนเอิ้นว่าแนว ใด เพิ่นว่าคนเอามาให้แม่หมอน แล้วเฮาไปเอามากิน แล้วเฮามาบอกตั๋วคนว่าคนข้างบ้านเอาให้ เออ ความหมายเพิ่นน่ะ ปัญญา อ่อน นางก็เอาให้ตลอดหั่นแหละ เพราะว่านางบ่กิน นางว่ามันจะขม นางบ่กินขม กล้าสาบานหยัง สาบานมึงก็ตายอยู่แล้วมึงอะ แล้วมักสาบานโลดแล้ว บ้านกูนี่แฮงมีแต่วัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเด้อ มานะแม่ แต่ต่อไปนี้ ตูสิบ่บอก จับมึง นำสาบาน